Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, kơmơi tơlơi pơdah tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta truh anih čar tač rơngiao. Yua anŭn kơmơi ƀuh kơmơi kiăng pơdah brơi kơ ană ƀôn sang kơsem ƀuh tơlơi hơdip kơ ta Dêga ta truh ta čar, čar tač rơngiao lĕ păt kơ lĕ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă ñu jing. Anŭn anai hrơi tơm brơi blan tơm dih lu ayŏng adơi ta lăm lơ 1 blan 3 ta ƀuh lĕ ƀu khĭn ôh krao đa kơ anai. Huĭ dah glaĭ ñu lĕ, huĭ công an ƀu brơi công an Yuan thâo. Lĕ arăng ƀu brơi glaĭ ngui ôh. Pơ đô tui ta ƀuh Rơo Bleo anai hiư̆m pă lĕ, ñu tĭ sắc tộc. Đưm anai ñu glaĭ ngui hiư̆m pă ră anai, ñu djai ah. Anŭn anai ƀuh tui hmâo video ƀơi tlôn anai kơ ta ƀuh lŏm ta. Anŭn anai ayŏng adơi ta nao lĕ ƀu dưi nao ôh, huĭ ta ƀuh rup. Huĭ ta thâo ñu lĕ ta ƀu dưi glaĭ Việt Nam. Hiư̆m pă lĕ pơmĭn, mơñă kâo tŭ pơmĭn ta đuaĭ anai đuaĭ či glaĭ ngui dơ̆ng hă. Ƀôdah đuaĭ kơ bruă đi čar tui ih mĭn kơ anai, ih ƀu ƀlăng. Kơ anai sơrăn ƀôn sang lăm ta. Brơi mơdih kâo live stream lĕ kâo čih mơit kơ Y Duen. Kơ tơlơi tal sa, arăng ƀu ủng hộ Y Duen. Huĭ kơ Y Duen hing ang. Huĭ kơ Y Duen anŭn ñu pia anŭn, ñu pia anŭn nổi tiếng lăm YouTube, nổi tiếng lăm TikTok, nổi tiếng lăm YouTube, lăm Facebook. Tal dua anŭn anai, ñu huĭ nao tham gia biểu tình anŭn anai, ñu pia anŭn kơnuk kơna đại sứ quán Việt Nam mơ̆ trụ sở ti Mi anŭn, ñu pia anŭn msĕ si liệt kê. Hă, ƀing dui ñu, ñu mơ̆ mơ̆ wĭt Việt Nam ôh. Sơnăn tơlơi anŭn anŭn ñu mĭn ñu čang wĭt Việt Nam. Pơm phŭn ñu nao tơ nao čar Mi anŭn si ngă, tơ nao čar Kur si ngă. Ñu đă tơlơi yơh, ƀăng tơng kinh chi yơh, ñu lĕ anŭn si arăng tơjuă ngă sat mơtam peng theng kơnua, arăng cộng sản đàn áp nhỉ, đàn áp anai dih. Ƀĕ truh tơ dih anai ƀing anai kơnuk kơna cộng sản yơh, čang wĭt ƀôn sang yơh. Kơ ƀuh, cuối cùng ƀu Bleo hă djai mơ̆n. Rơo Bleo. Rơo Bleo djai mơ̆n. Săn kơ ƀuh anŭn tal tlâo tal hơnăl tui čăn kơ ƀuh čih anŭn kơ lĕ anŭn. Phung anai anŭn jing ñu pia anŭn phung ñu âm mưu. Kơnuk kơna, ƀing ding an kơnuk kơna. Tơdah ñu, ñu anŭn tal sa, hình như là Yuan pia anŭn ngày mùng 10 tháng 7 anŭn. Tal dua anŭn, mlan 11 anŭn, anŭn. Ñu. Tal tlâo anai lĕ hrơi 1 mlan 3. Pơmô, tal sa anŭn lĕ Y Duen gơ̆ kŏ mơjing Yuan pia tổ chức anŭn ur triều anŭn ƀu hưn dah ôh, lơ ôh. Anŭn ñu ƀu mơ̆ prăp met, prăp met ai tê klê min ôh. Tal dua, mlan 11 Y Duen gơ̆ hưn jum thơr čăm mơ̆ peh mlan. Čang vận động klê prăk đĭ dêh, sa tê pô dêh tlâo pô ih. Tlâo pô. Lĕ anŭn kĭn mơ̆ mơ̆n. Ană ta tlâo lŏ, ană Dêga tơ anai anŭn. Ñu huĭ kơ tơlơi djai, blŏh tơlơi djai truh kơ ñu. Djai truh kơ ñu ƀai lah. Anai hĭn ñu wĭt wĕ Việt Nam, đơ phung nao anŭn wĭt Việt Nam. Srăng djŏ drao. Tui ih ƀuh rup lĕ kơmơi mơdah anŭn lĕ Rơo Bleo ih. Glaĭ hlâo dih anŭn, glaĭ pơ Mi anŭn djai ah. Lĕ dơ̆ng kơ Sar Tung. Ăt djai mơ̆ tui sa đai đôč. Glaĭ pơ sang anŭn dŏ bơnai, glaĭ Việt Nam anŭn dŏ bơnai. Ƀu laĭ bơnai, lĕ glaĭ pơ Mi dih lah djai hĭ. Anŭn anai mơi brơi ih, dŏ ayŏng adơi kơmơi brơi ih lăng video kơ tơlơi Rơo Bleo djai anai. Anai, anai, anai. Ƀŏk rup kơtang biă. Anai, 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 pơ yơh Rơo Bleo anai. Ih ƀuh yơh. Yua kơ tha lĕ. Anai, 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 pơ kơ Sar Tung anai. Pô djai anai. Rơo Bleo djai lăm mơ̆ ƀuh rup anai kơ Sar Tung djai anai. Comment sơnai. Tui tê djai săn săm lĕ kơ lăn čar rem mơ̆. Anŭn yơh. Djai kơ mơmơi noh. Anŭn. Anŭn tơlơi pơmĭn ƀing ñu anŭn kơ ƀu thâo tah, tha ih lĕ đa 70 thŭn, 80 thŭn ƀu khĭn anŭn lĕ či glaĭ ngui dơ̆ng. Hiư̆m kơ tŭ Yuan anŭn ñu krŭ ñu rê mơ̆ng Việt Nam dih arăng kiăng djai ñu, kiăng mă ñu. Yua dah ñu mĭn kiăng nao khua hă. Anŭn yơh. Čang ngă lăm trong sah. Ngă trong sah hă. Lĕ lợi dụng đôč, ñu pia lợi dụng đôč. Tơ ƀuh hŏm tơ pô dih nao pô dih, pô dih lĕ kơ Yuan. Pô dih, pô dih nao kơ Yuan. Pơ anai tui kơ nao lŏm ană ƀôn sang Dêga tơ yơh. Ƀu hmâo Yuan hmâo mŭt tơ ƀuh. Akăn nao lŏm mơ̆. Anŭn anai kâo čih ƀơi Facebook kâo ayŏng amai adơi. Kâo čih sơnai. Anăp mơnuih tơlơi mơhuĭ ôh kơ ai tiê huĭ kơ mơnuih. Huĭ kơ kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam ƀu brơi wĭt ôh, čŏ wĭt ôh. Đối với kâo, kâo lĕ pă ayŏng amai adơi, kâo lĕ. Kâo không cần wĭt ôh, mơ̆ng tơlơi mơngai kâo wĭt mă. Ih wĭt anŭn ih ƀu hoạt động kơ chính trị ôh. Ih wĭt ñu djai mơ̆n. Ăt tha ih hoạt động chính trị còn hơn. Anŭn mơ̆ng ră anai kâo mơ̆ tin sĕ si kơnuk kơna cộng sản ñu, ñu kơ phung ñu bộ an ninh ñu hrơi tơlơi tha tơlơi anai. Ñu čang teo mă. Ană Dêga tơ lăm anŭn mơ̆ pă čô. Lăm anŭn ƀing mơi. Đê pă čô. Hmâo tlâo čô. Anŭn yơh. Anŭn comment anŭn jing mơi săn săm lĕ yơh. Tơdah ñu mă jing săn săm lĕ. Lưh ñu mĭn ñu mă ta anai yơh. Lưh yơh ñu mă anŭn ñu lĕ ñu ƀu thâo ôh, soh tơlơi phiăn Liên Quốc tih. Mơi mơhuĭ djai ôh. Ñu mă sơi mơi ñu čem dah ñu krư̆. Dah ñu pơdjai anŭn. Ñu mơ̆ng tieng mơ̆ ñu, mơ̆ng lŏn ala dih ñu dŏ ană ƀôn sang dih. Ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc trŭn pơ Tây Nguyên dih. Mơi ƀuh kơ ñu, tơm mơi či tip dơ̆ng. Tui ih nem tui ñu mia pluh thun, 40 tơm thun nê. Ñu lĕ. Kah ih tip mơ̆ mia pluh thun, ƀu mơ̆ ôh lah. Yua anŭn mơ̆. Čăk hĭn, ji kơ yua ƀôn sang. Ji kơ yua ƀôn sang, ji kơ yua mă anai yua mă yơh. Mơ̆ mơ̆ ôh. Hrơi tê anŭn Yuan ƀĕ đơi, đơi, ană kơčô hrơi tê ñu ăt dơr mơ̆, ăt ñăk mơ̆ anŭn mơ̆. Mă jim sĕ si klei ruă, jim sĕ si nao wĭt dŏ mơ̆, jim sĕ si wĭt čuă Việt Nam, ka mơi nge, tip dao, mơhing ang ôr ñik. Jong tê. Čơ tao. Anai, tê čơ tao anai. Mă lĕ anai kơ anai. Anŭn tŭ yua, mă tŭ yua kơt lăng. Lĕ mơ̆ huă mơ̆ ƀă prăk ta gum gôp, ta thâo krŭ anai dih, anai hiư̆m pă. Anai glaĭ hĭ ngui Việt Nam. Arăng pơčem čem čreo. Kinh quê lĕ luôn ƀôn dap ñu lĕ. Lo làm ăn đi em, chú em. Chú em thì ơi. Ñu ƀu brơi ôh kơ klei drei lên tiếng. Ñu ƀu brơi ôh klei drei chống phá ñu. Chống phá ñu, chống phá drei. Anŭn yơh. Ñu lĕ ăn lo làm ăn đi. Snăn ñu huĭ drei hoạt động chính trị, msĕ si tham gia biểu tình Ru Y Tuần. Ñu huĭ drei anŭn mơ̆ đĭ kơ prong. Anŭn yơh. Ñu huĭ kơ drei anŭn mơ̆ klei anŭn arăng quan tâm. Mơ̆ snăn ñu anŭn mơ̆ brơi nao, jong drei đa anŭn huĭ Mi anŭn, ƀing đại sứ quán Việt Nam tơ Mi anŭn liệt kê danh sách những người tham gia hoạt động chính trị không được về thăm Việt Nam. Huĭ mơ̆n Mi. Tŭ pơ Mi mơak lĕ anŭn, ngă krŭ, klei krŭ yơh mă. Pŭt nơrai kơ ta kơ. Pŭt năng năng. Năng năng mơlan lĕ năng năng. Mơlan lĕ năng năng. Năng năng. Anŭn yơh yong tê ƀôn sang ah, kơt lĕ mơ̆ yơh tlê, ruă rue lum ta mơ̆ rơngot mơ̆, kơ ană ƀôn sang Đêga ta, tlĕ kơ min tơ ñu, hiư̆m pă ñu min, ta ƀu thâo jing. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ñu lĕ lĕ, kơ pih pang hă anai lĕ. Ta krŭ, ta khăp kơ lŏn čar, thâo djru kơ ană ƀôn sang. Lĕ tong kơ ƀuh anŭn rĭm ƀing glaĭ, anŭn ta ƀuh ñu lĕ Yuan hiam. Rĭm ƀing glaĭ anŭn djai soh lah. Anai ka djai tŭ rơmah Yuan kơ ka djai. Kơ tê djai mơ̆n kơ tê. Rơmah Yuan kơ ka djai tŭ tơ ñu djai mơ̆n, arăng ngă. Thăm rơmah Yuan ka djai. Ñu hlăk lợi dụng sĕ si pơkrĕ ñu jet hlăk jet. Ka či em sam ñu tŭ jing. Sam tŭ. Ka či em sam ôh. Ñu lợi dụng. Ñu jao bruă ƀu hoàn thành ôh. Blŏh ñu djai. Ñu pia si ngă, ñu pia anŭn ñu, kơ ñu tăn kŏk ñu huĭ, ñu huĭ klei anŭn. Klei kơ hrơi tê anŭn tơlơi hưn dah sĕ si đŭk ƀing ană Đêga drei mă bruă tập kết miền Bắc pơmă. Ƀing tập kết miền Bắc anŭn hơ, xuyên jih. Huĭ ta đă tlê dơ̆ng, thâo dơ̆ng. Tui lĕ kơ Sar Tông anai sơdai đĭ, anŭn sơdai đĭ anai yơh. Hiư̆m đă glaĭ djai. Rơmô ôh bleo lĕ kơ tha kơ djai. Pơt ô tông anŭn tơ djai đu đač. Bơnê kơ anai tŭ bơnê đă bơnê đu pơtih. Anai lĕ ñu kơ djai hĭ anŭn pap ñe mơ̆. Anai anŭn lĕ anŭn pô kơ tơdăm mơ̆n. Kơ Sar Tông. Kơ Sar Tông ñu mơ̆ mâo mơ̆ mơ̆ jun pia lah. Mâo mơ̆ yong ñu tê ñu mĕt wa ñu mă bruă snei ñu anŭn thâo ñu, ñu min ih snei ñu min ih. Ñu min ih wĭt Việt Nam anai mă tin tức lên ñu pia anŭn sĕ ya. Ñu mơ̆ djai ñu mơ̆ lui ôh. Anŭn snăn. Ih mơ̆ gưt ngă dŏ mơ̆ ñu ƀu thâo. Ih mơ̆ gưt dŏ mơ̆ ñu ƀu thâo. Ñu lĕ ih mơ̆ gưt đôč. Ñu lĕ ih anŭn dŏ mơ̆ ñu lĕ ih mơ̆ gưt đôč. Ƀing anai anŭn phai lĕ ƀô̆. Ƀô̆ mơ̆. Anŭn ñu ƀuh anŭn pô anai dŏ sơdai hlâo dê ngă bruă đi čar ñu min anŭn lĕ. Mă thông tin ñu lĕ, ƀing mă thông tin ñu lĕ. Ñu thâo yơh bruă ñu, ñu bruă Yuan ñu. Ƀô̆ mơ̆ tĭm brơi ñu brơi ƀing thanh niên anai rai tơ Thái Lan anai phat braih, phat ƀuăt anŭn ƀô̆ mơ̆. Phung čơ̆ng kơngan ñu anŭn. Anŭn lah. Msĕ tơ anŭn anai tơlơi ta ƀuh ruă rue kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ rơngot mơ̆, kơ tŭ pơ Mi dih yong tê ƀôn sang ah. Mrô sa ƀing ih khŏp ƀôn sang, leh anŭn mơdah kơ bruă Yuan ngă sat, leh anŭn glaĭ ôh čang čê anai. Glaĭ ră anai anŭn Yuan lah mơ̆ rông tơ ih ôh. Yua kơ tơlơi Yuan ñu rông ñu hlâo thâo hlâo dê ñu ƀu kơjăp hăng ta ôh. Ñu mơ̆ djai tui ih djai. Ñu mơ̆ djai lah hiư̆m pă, djai thŏng, thŏng rơbŏk anai phao kơtŏ ñu mơ̆. Ñu mơ̆ djai anai ñu nao mơ̆ng ia drao hiư̆m pă. Yua lah. Ih nao ƀu kơ quốc tế, quốc tế hiư̆m ñu lĕ mơ̆ djai dai mơ̆ bằng chứng mơ̆ hă. Ih nao khám bác sĩ ñu, pia mô tử thi anŭn. Bác sĩ, bác sĩ ñu. Công an, công an ñu. Cán bộ, cán bộ ñu pă mơ̆ nao. Mă thi thể anai nao čar Mi dih hă anai mô tử thi ñu kăn brơi mơ̆n. Kăn brơi mơ̆n. Ih ƀuh pô anai ñu ƀu pơdjai, dua blan mơ̆n anŭn đôč lĕ ñu ƀu pă Mi dih. Ih ƀuh lĕ. Msĕ si brơi dih bruă kơ hrơi 11 mlan 6 thun 2023 dih anŭn. Phung ñu pia anŭn, mơ̆ng phái đoàn Mi, čang nao lăng ƀơi Dak Lak ñu ƀu brơi mơ̆. Ƀu brơi mơ̆. Anŭn arăng phái đoàn Mi, Mi ƀơi anŭn. Mă bruă ƀơi anŭn. Čin jai drơi anai ñu čang ngă, ngă ưm ngă, ngă tlam ngă. Anŭn yơh. Anŭn mông anai čơđai New Free bơni yong tê ƀôn sang khăp ih ah, kơ mơi mơdah tơlơi yit lĕ pơtă, mrô sa kơ mơi mơtă yong tê plơi pla. Mĕt wa khua mduôn, ta ih anăm glaĭ ôh mơ̆ng thun blan anai. Yuan ră anai lĕ ñu rông pơmă ñu, ñu pơdjai tui, ha čô dua čô ñu mơak mơ̆. Yua anŭn ta khŏm răng čang čê ta hơdip anai. Bruă kơ ta tui ngă ta anŭn ur krao, kiaŏ dŏ Yuan, leh dơ̆ng ta mă bruă lŏn čar ta pô tơlơi yôm pih pang. Bơni pih pang.